Tam so bliži nam tón wotrowski swjedźenski ćah, kotryž so nětko započnje a kotryž poćahnje nětko po wsy. A to zajimawe tež je, zo je kóždy wobraz dóstała do nadawka jedna swójba. To potajkim njeje cyła wjeska naraz činiła, ale za kóždy wobraz je zamołwita jedna swójba. A tak widźimy tón prěni wobraz, kotryž je zestajiła Lipičec swójba ze Žuric a Handrikec swójba z Krěpjec. A wón so němsce mjenuje: Der Zuzug slawischer Siedler, also der Milzener, aus der Urheimat der Slawen. Im Zuge der Völkerwanderung ab dem 7. Jahrhundert gelangten slawische Stämme auch in das Gebiet bis zur Saale und zur Elbe. Und in der heutigen Oberlausitz, die bis auf sehr wenige Ausnahmen mehr oder weniger verlassen war, siedelten sich die sogenannten Milzener an, die die Vorfahren der heutigen Obersorben sind. A nětko hižo widźiće, zo njebě to přewjele slubjene, zo wobydlerjo abo swójby, w tym padźe Lipičec a Handrikec, swoje skoćata, swoje zwěrjata sobu přinjesu, zo bychu tutón swjedźenski ćah wobohaćili. Wutrobny dźak, a w tym wozyčku tam małke, tam leži małe dźěćo. Wutrobny dźak za tutón impresiju. Takle někak je to móhło ewentuelnje być před dawnym časom tu we Wotrowje. A hižo bliži so nam druhi wobraz. Haj, za druhi wobraz staj zamołwitaj Rafael a Diana Baškec z Wotrowa a tu je tema christianizacija. Wir sehen auch zwei Modelle, nämlich eins, das Modell der heutigen Kirche in Göda und dann das Modell der früheren Kirche in Crostwitz, die um 1770 gebaut wurde. Wutrobny dźak wam za tutón impresiju z 11. do někak 18. lětstotka, potajkim z dawnych časow. So, a nětko přińdźe poprawom ilustracija zakłada Wotrowskeje wosady. Mjenujcy přihoty biskopa Wóskeho, załoženje wosady tu swjateho Bena tu we Wotrowje. Za tutón wobraz je zamołwita Čornlichec swójba z Kanec. Haj, w našej Wotrowskej cyrkwi tež dźensa hišće tójšto na biskopa Wóskeho dopomina. Wón njeda mjenujcy jenož ležownosć, farski dom, bróžnju a hródź na swójske pjenjezy natwarić, ale je tež twar našeje wosadneje cyrkwje wulkomyslnje podpěrał. Wóski war sehr aktiv für die Sorben. Neben der Ostroer gründete er auch die Ralbitzer Kirchgemeinde. Außerdem ließ er in Crostwitz auch die neue Kirche bauen. Nětko přińdźe skónčnje štwórty wobraz, tema šula. Za to je zamołwita swójba Antoniusa Škody. To hodźi so někak do časoweho ruma wot 1758 do 1986 zarjadować. Und schauen Sie bitte mal auf den Wagen, da sehen Sie alte Schulbänke. Und ob Sie es glauben oder nicht, das sind Originale. Originale aus der Schule in Ostro, die 1986 geschlossen wurde. So, oder auf diesen Bänken haben Ostroer Kinder viele Jahrzehnte gesessen. Na tutym městnje chcemy tež hišće raz wuzběhnyć, zo su tute originalne dźěle ze šulskeho muzeja w Stróži a domizniskeho muzeja w Konjecach wupožčene. Za to njejsu so dyrbjeli ničo płaćić. Tohodla na tutym městnje wulki, wulki dźak za to. Und schauen Sie noch mal ganz schnell auf die Tische da, Schultische. Da haben Sie gesehen, ja, originale Schultaschen aus dieser Zeit oder eine Schreibmaschine, was man damals so nannte, und auch einen Besen. Nětko přińdźemy k tutym impozantnym twarjenju a ja sym sej wěsta, zo to kóždy z was spóznaje. Tam horjeka mamy tón original, tu mamy jednu miniaturu. Mjenujcy je tu tema twar cyrkwje a na tutym městnje wulku, wulku chwalbu Alojsej Šołće a Achimej Wroblej za tutón impozantny model. Diese Kirche wurde also 1768, dazu wurde der Grundstein gelegt. Vorne, vorne. Nětko by prajiła, zo skrótka jónu posłuchamy, mój smój změrom. Haj, to je zawěsće kóždym z nam znate, a nětko budu so někotři dźiwać, my tam nimamy wjac apryl, ně, woni so njejsu zaběželi. To je mjenujcy šěsty wobraz pod nawodom Tobiasa Cyža, mjenujcy, kaž móžeće derje spóznać, jutrowne jěchanje. Hižo w lěće 1814 su Wotrowscy křižerjo prěni raz jěchali. Und allen, die nicht aus Ostro sind, sei vielleicht noch gesagt, Ostro hat ja eine Besonderheit, nämlich die, dass man nicht nur am Ostertag am Mittag dann die Osterreiter auf den Weg schickt, sondern schon früh beim Aufgang der Sonne, schon da reitet man hier in Ostro und nur hier in Ostro durch die Felder, durch die Auen und jedes Jahr in eine andere Himmelsrichtung. Und dann um 7, halb 8 ist man wieder zu Hause. Und erst dann zieht man sich feierlich an, denn beim ersten Ritt geht man noch, ja, in Normalkleidung. W přichodnym wobrazu widźimy mejske nyšpory pod nawodom Claudije Polinkoweje. A tu dyrbimy prajić, hižo 1860 je so prěni mejski nyšpor we Wotrowje wotměł. Dźensa mamy, kaž to zawěsće wěsće, naše mejske nyšpory přeco srjedu a njedźelu. A to je cyle jednorje krasne. Nam cyle jednorje přihladować a při tym so sam tež wróćo sadźić do časa wokoło 1860 na přikład. Takle podobne by to móhło tehdy być na hasach we Wotrowje a nic jenož we Wotrowje. Haj, nětko widźimy cyle, cyle wažny wobstatk našeje wotrowskeje wosady, mjenujcy wobraz 8 pod temu biskop Łusčanski. A wo to su so Jacławkec a Měrćinkec swójba postarali. Wutrobny dźak wam za to. A něšto cyle zajimawe, tu na kuči sedźi Jurij Łusčanski, biskop, a wón ma pódla sebje małeho hólca, ale němsce jen praji einen Dienstjungen. To je było tehdy wašnjo, zo jedyn biskop je měł jednoho małeho hólca. Što my wšo takle we Wotrowje njenawuknjemy. Snano hišće jedyn rjany mały pódlanski fakt: Jacławkecy sobu tutón wobraz wuhotuja, a biskop Łusčanski je so mjenujcy w tym domje narodźił, hdźež Jacławkecy dźensa bydla. In der Nummer 9 sehen wir Wegekreuze, Gebetssäulen, die hier in der Ostroer Kirchgemeinde stehen und zu finden sind. Ale tež kapałka w Kanecach. To je tón křiž, tón kamjentny křiž, kotryž w Kanecach steji. To su modele, kotrež dokumentuja tutón dźěl wotrowskeho wosadneho žiwjenja. Kóžda kapałka ma swoje stawizny, wězo, ale to ja kóždemu radźu, sej wobhladać tu knihu Wotrow něhdy a dźensa, dokelž tam su te stawizny jara detailěrt rozpisane. A jako přichodne widźimy wobraz swjedźenskeho ćaha pod titulom Pohrjeb. Pochowanski institut Marka Bulanka-Paški pokaza nam ćěłowy wóz z 18. lětstotka, ale kajkiž wužiwachu jón ludźo tež hišće před lětdźesatkami, jako wožachu ćěła z wokolnych wsow na wosadny kěrchow. K tomu steješe kašć na wozu a wěncy běchu připołožene. Das ist also das Bild, über das wir schon gesprochen haben im Vorfeld. Das Bestattungsinstitut Marko Paschke, der uns hier ein Begräbnis vorstellt. Ja, vor Jahrzehnten, sage ich ganz einfach mal. Genau kann man es ja nicht festlegen auf die Zeit. A nětko čisło 11, to je zaso jedna wotrowska wosebitosć, mjenujcy swjata Marija a Józef pytataj hospodu. Tež to w tutej formje my dožiwimy jenož we Wotrowje. A što to rěka? To je tajki rjany nałožk pola nas, hdźež holcy w hodownym času, w dohodownym času wot doma k domej du, to su potom wšelake wupytane swójby, hdźež wone potom swjatu Mariju a swjateho Józefa jednu nóc tam wostaja, so hromadźe modla, a hdyž wone ju wotewzaja, potom pola swójby swača. Wuznamny basnik Jakub Bart-Ćišinski bě to tež wuznamny za Wotrowskich. Wón běše tu, zo by wón Bože mšě dźeržał. Jakub Bart-Ćišinski war einer der bekanntesten sorbischen Dichter. Als Pfarrer wirkte er damals auch ab und zu in Ostro. Und ja, er liebte den Ausblick auf die Kirche, das Dorf und den Burgwall, was auch in einigen seiner Gedichte auch noch, ja, Nachklang findet. Njebjo rjenje kćě, a słónco so směje, kraj, hdy dźeń zeleni so a hrěje. Nětko přińdźe to, štož my wšitcy trjebamy wšědnje a změjemy po wšěm zdaću tež hišće dołho tu we Wotrowje. Mjenujcy pjekarnju Romana Bulanka. Haj, štó by to móhł lěpje předstajić hač Bulankec swójba sama. Tehdy hižo w lěće 1913 natwari sej Pawoł Bulank, kotryž tehdy z Hórkow pochadźeše, tu we Wotrowje pjekarnju. Z Bulankec swójby wšak su tež druzy wuznamni ludźo wušli, nic jenož pjekarjo. Ja myslu na přikład na njedawno zemrěteho doktor Bena Bulanka, abo tež na komponistu Jana Bulanka. To wšo a hišće wjele wjac z Wotrowskeje pjekarnje, kotraž je nětko we třećej generaciji a přeńdźe bórze do štwórteje generacije. Haj, mjenujcy Franc, kotryž tam zady z tym chlěbom steji, runje wukubłanje na pjekarja čini, tak smy wězo wšě we Wotrowje jara, jara wjeseli, zo móžemy my tež hišće w přichodźe dobre całty wot Bulankec pjekarnje jěsć. Haj, nětko štó sedźi tu na swjedźenskim wozu, telko serbskich wuslěkanych žonow. Budźemy zaso raz krótko poskać. Haj, to su spěwarjo chóra Lipa z Pančic-Kukowa, kotrychž smy my sej tež hižo wčera wječor na farje naposkać směli. Und wer gestern Abend vielleicht hier in Ostro nicht war, hat wirklich was verpasst, nämlich ein Konzert des Chores Lipa. Und glauben Sie es mir, ein klasse Konzert. Abends um halb 8, oben an der Pfarrei. Das war ein schöner Abend. Mysliš, wustež Makowinje na tym zelenym kopičku? Haj, nětko widźimy našu Wotrowsku młodźinu. A tu widźimy, haj, wězo mejski štom, zaso, smy my tu wopak? Ně, tež tu smy prawje. Woni pokazaja mejemjetanje a tež chorhoje. 1956 je Wotrowje DEFA wjerćała jen film wo mejemjetanju. Potajkim su Wotrowscy tehdy ekstra za tutón film swoju meju mjetali, tutón nałožk, haj, wozrodźili. Tón pak je potom bórze zase wusnył. Lěta dołho njejsu we Wotrowje žanu meju mjetali. Hakle zase před někotrymi lětami, w lěće 2003, je so to załožiło. A nětko so zase kóžde lěto we Wotrowje meja mjeta. Ja, die Ostroer Jugend ist sehr bekannt in der ganzen Lausitz und die Jugendlichen der Ostroer Pfarrgemeinde organisieren sich erstmals vor fast 100 Jahren, nämlich im Verein katholischer Jünglinge und im Verein der katholischen Jungfrauen. Und da die beiden Fahnen oder Banner, die ganz zu Beginn dieses kleinen Prozessions zu sehen sind, sind eben Relikte dieser Zeit, die heute noch, ja, mitbenutzt werden bei verschiedenen Prozessionen. Den mit kürzesten Weg zu diesem Festumzug hat, glaube ich, das Bild Nummer 16. Tischlerei Wenk, die gleich hier oben um die Ecke links oben ihren Familiensitz hat. Wjenkec blidarnja tu we Wotrowje, kotraž je so załožiła 1930. Jurij Wjenk je to činił, kotryž je najprjedy doma dźěłał, potom je wón knjez farar Just pór kwadratnych metrow dał. Jan Wjenk, mišter, rodźeny 41. Wón je potom po přewróće wosebje tón firmu rozšěrił a rozšěrił. A Wjenkec swójba wězo tež wjele přinošowa našej Wotrowskej wosady. Mamy na přikład klětku, kotruž su twarili, abo tón nowy nabóčny wołtar, kotryž je so w lěće 2014 twarił, ale nic jenož tu we Wotrowje. Tež w Budyšinje namakamy dźěła, we Wujězdźe, w Königstein, w klóštrje Sankt Marienthal w Ostritz, potajkim po cyłej Łužicy, nic jenož we Wotrowje. Das alles also einige Einblicke in die Arbeit der Tischlerei Wenk. Und falls Sie da noch mehr erleben wollen, sollten Sie einfach mal in die Kirche schauen. Die ist ja geöffnet heute. Auch da findet sich Arbeiten von Familie Wenk. Haj, tu widźimy nětko we wobrazu 17 našich hólcow, kotřiž tón znaty serbski nałožk klepotanja pokazaja. To je přeco, zo Zeleny štwórtk popołdnju posledni raz do jutrow zwony zwonja a wězo dyrbja hólcy tute zwony potom Wulki pjatk a Ćichu sobotu narunać. Potajkim wone wšitcy rano 6ich, připołdnju 12ich a wječor 6ich přez wjes běhaja, so při swjatych křižach modla a, haj, tak prajene naše zwony narunaja na tutymaj dwěmaj dnjomaj. Am Gründonnerstag läuten die Glocken am Nachmittag zum letzten Mal und am Karfreitag und Ostersamstag wird täglich dreimal von den Ministranten des Dorfs eben mit Klappern geklappert. Das nächste Bild präsentiert die Kriegsflüchtlinge des Zweiten Weltkriegs, die eben vielerorts hier in die Oberlausitz kamen, vor allem aus Schlesien und dem Sudetenland, und die kamen natürlich auch nach Ostro. Pisamy lěta 1945, za čas kónca Druheje swětoweje wójny namakachu so ćěkancy tež tu we Wotrowskej wosadźe. Wjetšina ćěkancow ćehnje po mało tydźenjach abo měsacach zaso preč, druzy pak chcychu sebi nowu eksistencu natwarić. In dieser Zeit herrschte eine akute Wohnungsnot in Ostro und die Heimischen mussten eben Wohnraum für die Flüchtlingsfamilien hergeben. Die Wohnungszustände waren halt mitunter so, dass 13 Personen in einem Raum leben mussten. Aber sie versuchten sich eben vielseitig einzubringen und vor allem der katholische Glauben schlug viele Brücken zur Verständigung der Einheimischen und den Flüchtlingen. Vor uns sehen wir jetzt einen kleinen Hochzeitszug des Ostroer Kindergartens, der einer der ersten Kindergärten war, der damals die Vogelhochzeit in sorbischer Kindertracht durchgeführt hat. Tuta drasta, kotraž pak so tehdy zhotowješe, dyrbješe so zdźěla jara improwizować, pěstowarki znosychu banty z krepoweje papjery a zbytne dźěle so z darjenych drastow wjesnjankow přešichu. Suknje je Serbski ludowy ansambl darił. Der Kindergarten wird heute getragen vom Sorbischen Schulverein und trägt den Namen Dźěćacy raj, zu Deutsch Kinderparadies. Haj, nětko dźe dale, wobraz 20, ratarstwo. Tež tu, to je pod nawodom knjeza Ronija Rebiša z Kanec. Tu widźimy mjez druhim stare traktory, nowše mašiny, stare drasty, tu je poprawom potajkim wšo nutřka. Ja, die Landwirtschaft war seit Beginn der Beruf, den die meisten Ostroer ausübten, was sich zum Teil bis heute gehalten hat. Haj, nimo wobstaranja polow plahowachu Wotrowčenjo tójšto skotu, wosebje kruwy, kozy, wowcy abo pjeriznu, nukle abo samo tež pčołki. Haj, a hač do dźensnišeho pak tež nadpadnu, zo wězo konje je jara woblubowany skót, to wězo tež w tych přichodnych wobrazach tu widźimy nadosć. Haj, a nětko wostanjemy někak hnydom w tym času w stawiznach. Mjenujcy widźimy tu wobraz 21 pod nawodom swójby Wjeclichec z temu LPG, Zwangskollektivierung. Wer für die LPG ist, ist für den Frieden. Tajke něšto a podobne smy tehdy čitali, starši ludźo snano wědźa hišće z powědanja, kak je so to tehdy činiło, tuta kolektiwizacija z namocu, kak su ludźo z Kamjenca a z Budyšina do domow chodźili a su přez wokna klepali a powědali, wy dyrbiće podpisać a tak dale. Am Palmsonntag 1960 fand diese Zwangskollektivierung statt. Lange sträubten sich die Ostroer und verkrochen sich in ihren Häusern. Ja, schließlich mussten sie sich jedoch geschlagen geben. Das G in der LPG steht für Gemeinschaft. Werdet Mitglied der LPG! Werdet Mitglied der LPG! Wer für die LPG ist, ist für den Frieden! Wer für die LPG ist, ist für den Frieden! Haj, zwony su tu w přichodnym wobrazu zwobraznjene. Zwony Wotrowskeje cyrkwje mějachu swójski stawizniski dóńt. Seit Mitte des 18. Jahrhunderts besaß die Ostroer Kirche vier Glocken, zwei aus Dresden und zwei gestiftet vom Domstift aus Bautzen. Im Ersten Weltkrieg wurde eine der vier Glocken für Kriegszwecke eingezogen. Einen Ersatz gab es erst 10 Jahre später. Aber 1964 wurden zwei neue gegossen und die Kirchglocken war ein großes Fest für die gesamte Pfarrgemeinde. Und erneut gab es vier Glocken bis heute in der Ostroer Kirche. Haj, nětko hnydom dale k wohnjowej woborje, kaž njeje ćežko spóznać. Tu widźimy wjele, wjele nastrojow, awtow, sobustawow, dźensnišich sobustawow wohnjoweje wobory. Wir sehen hier ganz interessante Technik, die ich, glaube, nicht erläutern muss unbedingt. Aber falls Sie mal die Technik unterwegs im Einsatz sehen, hoffentlich nicht bei Ihnen zu Hause und in der Umgebung, dann erinnern Sie sich an diesen Festumzug heute hier in Ostro. Aber ganz interessant ist auch, im Jahre 1877 gab es hier in Ostro einen richtig großen Brand, bei dem sechs Bauerngüter und zwei Häuser zum Teil bis auf die Fundamente abgebrannt waren. Haj, Wotrowska cyrkej je jedna z tych najstaršich cyrkej ze swjatym Benom jako patrona w Němskej. Potajkim nic jenož wohnjowa wobora je pomjenowana po swjatym Benje. Der heilige Benno ist der Patron, wie gesagt, der Ostroer Kirche. Aber wer war eigentlich dieser Heilige? Am 16. Juni ist sein Gedenktag und er war Meißner Bischof. Eine Legende besagt, dass der Benno vom Bischofsstuhl vertrieben wurde. Danach warf er eben erzürnt beim Verlassen der Stadt den Domschlüssel in die Elbe. Als er aber Jahre später nach Meißen zurückkehrte und man ihm zur Begrüßung einen Fisch servierte, fand er die Schlüssel im Bauch des Tiers wieder. Haj, a tuž je tež dźensa hišće znamjo swjateho Bena kluč a ryba, kaž je to tež tu rjenje pokazane. Stajnje po boku, budź nam stajnje po boku. Bliski budź nam ku mrěću, dwěrach ku do wšědnym dnju. Ty nadźija se swětło dnja, nam pomoc budź a zepěra, zepěra. Přikładź nam po dnjach nocy, twoji smy my potomnicy, swojej Božej pomocu. Budź nam stajnje